السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цхьа хьадис ду нахана юкъара лелаш: صلاة بالسواك خير من 70 صلاة بلا سواك. Сивак хьакхана дина долу ламаз, сивак ца хьокхуш дина долу ламазал а 70-за дезагӀа ду, на 70 раз дезагӀа ду иза бохуш. Оцу хьадисах лаьцна дистхир ду вай, иншааллаху рахман. И хьадис уггаре хьалха, فهو حديث ضعيف, иза слабый хьадис ду иза. ليس بصحيح, достоверный дац и хьадис. وفي الأحاديث الصحيحة ما يغني عنه والحمد لله. И хьадис вай ца дийцича, слабый хьадис вай нахана юкъа даржаш ца дича, сивак хьокхуш дина долу ламаз, сивак ца хьокхуш дина долу ламазал а на 70 раз дезагӀа ду бохуш. И хьадис вай ца дийцича, слабый долу дела, достоверный долуш, сахьихь долуша хьадисаш ду, оцу хьадисах кхачам беш, цул гӀолехь долуш. Валхьамдулиллах, хастам бу Аллахьана. Уггар хьалха и хьадис слабый ду аьлларш хьахор бу вай. وقال عنه البيهقي, имам Байхьакъис Ас-Сунанул Кубра олуш долу жайнан чохьа ضعيف, слабый ду аьлла иза. وإسناده غير قوي, цуьнан иснад чӀогӀа яц иза, цуьнан цепочка чӀогӀа яц, достоверный дац иза бах цо. وقال ابن القيم, боху, Ал-Манарул Муниф олуш долу шен жайни чохьа 17-гӀа страница чохь. إسناده غير قوي, цо боху, цуьнан иснад, цуьнан цепочка чӀогӀа яц, слабый ду иза. وضعفه النووي في الخلاصة, Халаса олуш долу шен жайни чохьа имам Нававис слабый ду аьлла и хьадис. Албанис слабый ду аьлла и хьадис шен жайни чохьа, ضعيف الجامع олуш долу жайни чохь. Валлаху аӀлам, дика хууш верг Аллахь ву. Амма достоверный хьадис хӀуннаг ду, цунах кхачаме долуш долу. Вайна ма-хаъара, السواك سنة, сивак хьакхар суннат ду, وطاعة عند الصلاة أو عند الوضوء. Иштта дика хӀума ду иза, Аллахьан элчан мутӀахь хилар ду иза, ламазехь а, ламаз даллий а, ламаз эцалий а сивак хьакхар. لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано аьлла долу дош ду, хьадис ду достоверный долуш. Имам Насаис дийцина ду иза, сахьихь долуш долу. السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. Сивак бага цӀанъеш ду, лекха сийлахь волу Аллахь реза веш хӀума ду иза. Иштта Пайхамаран кхин цхьа дош ду, саллаллаху алейхи ва саллям, Ӏеламчаша барт байна: لولا أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. Шен умматан хала хир дацахьара, шен умматан тӀехь дазлур дацахьара, цара ламаз массаза до, ламаз дале сивак хьакха цаьргара амар дийр ма дара ша, аьлла элчано, алейхиссалату вассалам. Шен умматан и дукха дазлур дацахьара, царна тӀехь важиб хила, царна тӀедужар дацахьара и хӀума, цаьрга амар дийр дара ша, ламаз массаза до шаьш, ламаз дале сивак хьакхалаш аьлла. وفي لفظ, кхечу лафзехьа: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء, аьлла кхин цхьа а лафз ду деана. Шен умматан тӀехь дазлур дацахьара, цара ламаз массаза оьцу, ламаз эцале сивак хьакха эр ма дара ша цаьрга. ХӀара шолгӀа вай йийца лафз имам Насаис тоже хьадийцина ду иза, сахьихь иснадца. Кхул хьалха хьахийна долу хьадис Ӏеламчаша барт байна хьадис ду, и хьадис сахьихь хиларга. Шен умматан дазлур дацахьара, цаьрга хӀора ламаз далле хьалха сивак хьакха эр ма дара ша. ТӀаккха элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, хьадаьхкина кхечу кепара сахьихь долуш хьадисаш долуша, вай томехь дац даӀиф хьадисаш дийца, слабый хьадисаш нахана юкъахь даржа дан. И санна долу хьадис шега хьакхаьчначунна тӀехь ду и цепочка, шена тӀекхаьчнача дӀахаьрра, кхидӀа цо и дӀаса ца дахьийтар. И хьадис слабый хьадис ду, достоверный дац. Валлаху таӀала аӀлам. Аллахь Дала вониг, харцниг хӀокху дуьнен тӀера дӀадоккхучарах дойла вай, диканиг, цӀенниг даржа дечарах дойла вай. Делан элчано ма-аллара, алейхиссалату вассалам: بلغوا عني ولو آية, цхьа аят кхачадайша шегара дӀакхачадайша, цхьа хьадис кхачадайша шегара дӀакхачадайша аьллачарах дойла.